Assalamu aleykum, banndiraaɓe, sekilaaɓe, rewɓe Allah, jokkooɓe enɗam, kala to ngonɗon e duunde Baaba Aadama, min mbii on mbaron kiire jam. Minen, tabaarikalla, machallah, min kiire jam. En calminii monde entier, kono en calminii kadi hilifaaɓe diine wonɓe ɗo e leydi Senegaal. En njahat haa galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall, njettoɗen toon, calminen, njuuroɗen, ñaagoɗen duwaaw, ɓennen kadi haa to wiyetee to Wuro Soogi, njehen haa to galle Ceerno Aliou Thiam, calminen, njuuren, ñaagoɗen duwaaw. Ndaagoɗen seeɗa payen to Matam, calminen ɗoon Ceerno Sama Sama Rabbi, ñaagoɗen duwaaw. Tabaarikalla, machallah. En ngartii ɗo e Waraango TV, ko Allah welaande ngartuɗen ɗo e Waraango TV. Eɗen ngaddi kadi yeewtere, yeewtere yewtidde e aduna he, yewtidde e rewɓe aduna o. Sen mbii rewɓe aduna o noon, ko debbo fof ene noddi, wonaa debbo Senegaalnaajo tan. Hannde holko ngadduɗen? Ngadduɗen ko faati e réseaux sociaux. Réseaux sociaux hannde ene hulɓinii. Réseaux sociaux hannde ko huunde ko ngannduɗaa majjataa, maaytataa. Holko ngadduɗen? Ngadduɗen ko wiyeteede hannde groupaaji biyeteeɗo enɗam. Sen mbii groupe woni enɗam, en mbii groupe Sammba walla groupe taaniraaɓe walla groupe maama walla groupe galle baaba walla groupe enɗam men, ɗum ɗoon holko foti wonde ɗoon? Foti wonde ɗoon ko njurum, foti wonde ɗoon ko keccam ɓernde, foti wonde ɗoon ko faamondirde, foti wonde ɗoon ko horsundirde e yurmondirde, foti wonde ɗoon kadi ko waajondirde, tabaarikalla, machallah. Hannde, oɗo réseaux sociaux, min mi anndaa ko réseaux sociaux o yaari bannge, walla taw ko yimɓe ɓe njaari bannge, walla taw ko yimɓe ɓe ngoni ngoongɗaani. En mbii en mbaɗii fedde, ene wiyee groupe enɗam, galle baaba. Hannde mi ƴetti audio am, walla mi ƴetti vidéo, mi naanni, walla mi juumi audio, mi naanni e nder fedde nde njeyaami, nde wiyeteende toon woni galle baaba, walla mbiyen kañum woni galle maama, walla mbiyen kañum woni groupe enɗam. Ɗoon de mbiɗa sikki holko foti yodde ɗoon, ko wonaa ƴettude audio mo njuummi, mo neldumi ɗoon o, jokka jokki, neldanam kaari, ƴeewanam kaari ko wiyee oɗo audio ko, ƴeew holmo haaldanno, holmo yewtidanno, o juumi audio o neldi ɗoon. Mbele ɗum wonti galle maama, walla ɗum wonti enɗam? Min cikkumi, min Muna Sy, alaa, ɗum ɗoon wontaani enɗam, wontaani galle baaba. Banndiraaɓe, jokkere enɗam ko jokkere enɗam, maslaha ko maslaha, yaadondirde ko yaadondirde, cehilaagal ko cehilaagal. Mi wiima ko wonaa goonga fof ko firtoto, hay so enɗam ɗam wonaa goonga ko firtoto, hay cehilaagal ngal so wonaa goonga ko firtoto, sabu noon Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala wii: njurmondire, njaafondire, mi yaafo on, cuurondire, mi suura on. Aan a waawi jogaade film tan, neɗɗo film, walla audio a haali, a neldi ɗum e galle baaba, walla a neldi ɗum e galle maama to woni enɗam ma. A juumi ɗoon, a neldi on yimɓe galle maama o, ɗoon ngonɗon enɗam gootam. Ɓeen ponno waɗde ma sutura, ɓeen ponno waɗde ma soutenir, ɓeen ponno noddude ma, kaalde ma les, mbii ma, aan de audio ma naati, kala gonɗo e groupe he waawa waɗde supprimer oɗon groupe, kono alaa kene jogoroo groupe, ene jogoroo audio o, ene watta ɗum arme. Holko ngonɗen hannde? Hol monde mo ngonɗen? Wiya so a wii piip, mi nelda ɗum. Pourtant, ɓurɗo ɓallaade mo, biyo kañum woni enɗam o, on njiitondiri enɗameeje keewɗe, hannde enɗameeje keewɗe njiitaama, holto njiita? Njiita koye oɗo réseaux sociaux, kene wiyee WhatsApp. Jokka jokki, a nani ko kaari wii ko, jokka jokki, a nani ko kaari wii ko, mbele a waawaa suurde mo? Mbele aan alaa holko mbaɗnoɗaa? Holko mbaɗnoɗaa? Kono aɗani suuri. Aɗa waawno yaade bonannde, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala weññu ma toon. Kono ƴeew Allah e yurmeende mum, e moƴƴere mum, o suuru ma haa mbaawaa artude. Aan bannde, kene wiyee bannde, walla ndendon taaniraaɗo gooto, ƴeew, o waɗa défaut gooto e nder audio walla film, ƴettita ɗum monde entier fof nelda. E ley oɗon groupe ko ngannduɗaa huunde fof ne waawnoo kewde e oɗon groupe. Sutura ne waawi yahde heen, sirluuji ne mbaawi wonde e oɗon groupe, kono wontata ko jokka jokki, jokka jokki, jokka jokki. Mono fof jogoo audio o, wonta arme e mum. So a haalii piip tan, mi neldita kadi bannge goɗɗo. Réseaux sociaux wonaa ɗum addiranoo. Réseaux sociaux wonnoo ko yen ɓallondir. Réseaux sociaux wonnoo ko yen njokkondir heen miijooji. Réseaux sociaux wonnoo ko yen addu heen ko ngannduɗaa kene nafta en. Réseaux sociaux wonnoo kene ɓeyda en. Hannde réseaux sociaux ko ɓeydi fusde en, walla way tan kono musiiba tan jippotooɗo ne weeya e nder oɗo réseaux sociaux. Surtout kene wiyee debbo. Debbo alaa ko yiɗi, so wonaa ƴeewde défaite debbo hono mum. Debbo, te huunde fof mi wiima ko debbo. Ko debbo suurata, ko debbo weññata, ko debbo aybinta, huunde fof koye debbo. Kono so debbo kadi welaama, o suura, o moofta, o feewna haa feewa, o hippa, taw hay gooto tinaani. Mbele enen rewɓe ɓe, en ƴeewtataako jonnde men e nder ooɗo réseaux sociaux? Mbele en ƴeewtataako koye men e nder ooɗo réseaux sociaux? Mbele en ƴeewtataako audioji ɗi kaaldeten e yimɓe ɗi e nder réseaux sociaux? Sabu mi wiima audio majjataa, maaytataa. Te kala ko naati e nder réseaux sociaux, wonaa kene iwa, abadan iwataa, iwataa, iwataa. Ɗum noon, rewɓe aduna o, ƴeewtoɗee portebuluuji mon ɗi no feewi, ƴeewtoɗon ko mbaɗoton heen, ƴeewtoɗon kadi ko kaaloton heen, ƴeewtoɗon ko ngolloton heen, parce que ɗiɗo portebuluuji mi wiima, kadi ɗi mbaawi moƴƴinde, eɗi mbonna. Ɗi njiiti famille majjunooɗo, ɗi njiiti ɓe meeɗaano yaandirde, ɗi ndañi heen sehilaaɓe, ɗi ndañi heen kala ko miijiɗaa, kono kadi kala ko boni hannde e ooɗo jamaanu, kañum eɗi njeyaa, eɗi tawtoraa kadi. Ɗum ɗoon noon, rewɓe ɓe, kamɓe mbaajete, kamɓe kaaldete, ngoppe ƴeewde défaite neɗɗo e nder réseaux sociaux. Ngoppe bonnude neɗɗo e nder réseaux sociaux. Pourtant, mon fof ene jogii ko ngannduɗaa ko suuɗata. Mono fof ene jogii ko ngannduɗaa ene suuɗa ɗum. Mono fof ene jogii ko ngannduɗaa yiɗaa hay gooto anndana ɗum. Sabu wiima neɗɗo ko neɗɗo tan. Neɗɗo ka neɗɗo tan, tagireɗaa ka neɗɗo. Aɗa waɗa faux pas, aɗa waɗa pas moƴƴo, aɗa yaara bannge mo ngannduɗaa feewaani. So a dañii noon kene wiyee ɗo ko galle maama, walla ɗo ko galle enɗam, neɗɗo yiima heen haade ko enɗam wiyaa, walla wiyaama galle maama, holko foti wonde ɗoon? Joomum noddu ma, walla noddu ma les, ara haalda e ma. Kaari audio ma naati, heño yaltin, walla kaari, a juumii ɗum ɗo, oto yaarundaani, mballaa joomum, parce que neɗɗo ko neɗɗo tan. Ɗum ɗoon noon njinnoomi hannde ƴeewen, njeewten réseaux sociaux heen no feewi, kaalden heen kadi no feewi, mbatton hakkillaaji mon e ƴeewde défaite neɗɗo. Neɗɗo oto yiilo défaite neɗɗo. Neɗɗo oto yiilo défaite neɗɗo. Oto yiilo défaite neɗɗo. Oto yiilo défaite neɗɗo. Ɗum noon ko miin hannde juutataa, ko affaire réseaux sociaux tan. Ko miin arnooɗo kadi yewtidde e mon, Muna Sy, so en mbelaama mbiyen debbo mo Guuriki Koliyaaɓe. En njahan noon hannde haa Italie, calminen toon Mbooba Caam en, wonɓe toon ɓe fof, mbiyen en calminii ɓe, kamɓe fof hay gooto en ngoppaani. Italinaaɓe fof salminaama, njuuraama. Pokkiten kadi payen haa Muritani, so en mbii Muritani noon, en calminoyen toon yenna gorko ñeeño baɗɗo faayiida o, on holno wiyetee? Wiyetee ko Alseynu Faal. Alseynu Faal, a salminaama, a juuraama, haa no haanirta ni. Kono kadi en njaɓɓan teppe men seeɗa kadi, so en mbii gorko ñeeño, en njahan kadi haa to Matam. Calminen toon kene wiyee Hamidou Mboh. On ko mon grand frère bien aimé. Calminen mo, njuuroɗen mo, ñaagonoɗen mo Allah moƴƴere, parce que kanko to woni fof yeeɓa Warango TV, parce que hakkille makko nana e Warango TV no feewi. En njahan kadi calminen debbo mo Ganke Tillere, Lojji e Weli Ngara, ko ɓe ɗiɗo ɗoon. Toon wiyetee ko Ngijilon. Calminen ɓe, calminen Pennda Cummbo no feewi, no feewi, no feewi. Mi salmina kadi Faa Njaay Jaaynde. So mi wii Faa Njaay Jaaynde noon, mi nawan heen kadi Faa Njaay Jeynaba Yaaya. Mi salmina mo kadi no feewi. On kadi ko debbo mo Saadel. Salminaama kala to ngonɗaa e duunde Baaba Aadama he. En ngoppaani hay gooto. Warango TV, kala to woni e yeeɓooɓe Warango TV, onon fof on calminaama. On calminaama kadi salminaango wonngo e luggere ɓernde. En mbiyaama kadi haa ñande wonnde ngarten ɗo kadi e weleede Allah.